Oi, Ko, lah hari pagi, lah nak ke siang ini mancing dak dapat. Iyo, musim iwak ini, Cek. Lah musim iwak di Talang Aurin masih dak dapat. Umpan kayak ini. Umpan lah habis. Anu lagi umpan-umpan. Badan basah-basah nyebur bae ni. Cuman idak. Tuh, kato wong mana dapat tuh. Umpan yang agak lemak. Apa dia, Cek? Karno ikan di Talang Aurin agak manjo. Umpan apa, Cek? Hah? Gorengan tadi. Oh. Iya, iya. Sayang, Cek, gitu kadang-kadang. Kau nak makan ikan apa nak makan ini? Iya, makan ikan yang kita. Nah, pisang molen. Sini pancing. Nah, kan habis kan? Yang pertama, aku besar, Cek. Iya, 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 iya. Oke. Makan. Ah, tarik kan? Oh. Dak galak. Dak galak. Dak galak, dak galak. Dak galak, dak galak, dak galak dia. Ini, Cek. Kawan gerot ni dengan ikan Talang Aurin ni. Jauh dari Palembang mancing sini ni. Mengarah, Cek. Nah, yang barisan ini. Hah? Nah, kalau bahasa Talang Aurin enggan dia. Enggan dia. Ah, lagi gerot, oi, dah. Nah, merasa nak ini dia. Ini. Tahu. Bismillah dulu, Cek. Diam dulu, diam dulu. Nah, kan? Tariknya kan? Nah, dapat ini asli ini. Nah, Cek, nah, Cek, gabus tarik, Cek. Ini. Cek, Cek. Nah, kan tariknya kan? Nah. Hah? Anak berawan, kembali ke ni. Pisang molen, tempe. Gue ini kan. Nah. Nah. Baca dulu ya. Wah. Amin. Bela dah. Ah. Nah, Cek, nah, Cek, kan dapat, Cek, kan dapat, kan? Tariknya, Cek, tarik. Nah, dapat, kan? Tarik apa? Nah, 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 laju. Laju. Dah muka ngenjuk bakwan. Cabenya mana?